Saudara-saudara yang kekasih, salam sejahtera bagi kita semua. Ya'ahowu. Shalom. Salah satu keunggulan leluhur Nias yang telah diwariskan kepada kita adalah cara Ono Niha mengungkapkan sesuatu dengan puisi, dengan perumpamaan, dan amsal. Bagi Ono Niha, puisi itu disebut hoho. Tradisi ini sudah mulai terlupakan. Dan untuk melestarikan serta membangkitkan kembali keunikan Nias tersebut, maka saya, Pendeta Tuhoni Telaumbanua, mencoba menyusun dan menuturkan hoho yang berkaitan dengan realita-realita hidup yang dialami oleh masyarakat Nias dewasa ini. Saya akan tuturkan hoho ini secara berseri. Kali ini, saya akan tuturkan rasa sedih, tangis, dan derita sekaitan dengan wabah penyakit babi yang telah melanda seantero Tanö Niha. Ratusan ribu ekor babi telah mati, dan ini sangat memukul masyarakat, karena beternak babi adalah salah satu soko perekonomian masyarakat. Dan lebih penting lagi adalah dalam kegiatan adat istiadat Ono Niha. Kali ini, saya akan menuturkan hoho dengan judul Ngenungenu dödö börö wökhö mbawi. Hana wa mo'ugu mbanua muheu danö? Hadia höngö solohe heremö dödö? Hadia lifi wa dozi omo oi mowöi dawahörö? Hadia waba wa oi mongenungenu dalangö? Hana wa oi mege'ege gifö-kifö ba danö niha ni'omasi'ö ba hulö ge'e si no tuho dödö? No muheu mbanua mondrulu nasi alua molö. No afatö ndraha wösi same'e tandra abula dödö. No mu'ao dugöu samangelama niha ba danö. No muledo yaŵa ba wua danö ba moloi göi zalöfö. Andrö manofu khögu dödö, muhisi khögu galakhaö. Hana wa obalau mbanua ogömi danö? Hana wa oi ata'u niha ba danö, oi teduhö dödö? No tohare mbaloho solohe toho so'alitö. No ihandro nuwu dödö mbawi urifö. No ikhökhö mbo ifadukhaisi galakhaö. No isisiö ndro irege lita ba danö. Andrö wa lö tosai ba danö manumanu mböwö. Me no ase'e ha mamöi hörö. Me no ahani ba molö. Me no akhozi ba mbaho alitö. Andrö mu'ira laoyo nono matua sagabölö. Me lö dayo womba'agö ba latu sogögötö. Andrö me'e gere satuatua ba wolaŵa fökhö. Me no taya biso lö töröu samadöhö fökhö. Andrö mowenguwengu ndra ere samahaö. Me hulö lö taru khöra me lalau mangandrö. Me lö niha ba danö samolala tödö. Andrö wa hulö gana'ati khögu dawahörö, andrö wa hulö gawökhu heremö dödö. Andrö wa oi mangenu zi lö satua sondrorogö. Andrö wa oi me'e lakha mbanua safatö tödö. Andrö wa ono wobanuasa oi fawuka dödö. Ase'e ba danö danömö gomusola dödö. Ataya dötö nafö me lö tosai manumanu mböwö. Hezo udölö wanunö langu dödö. Ha'ökhö ulau mu'ao samazaŵa heremö dödö. Lö ulau fatahi khö zalaŵa khö zamatörö. Lö ube ba hulu mbalugu samaeri sondrorogö. Lö ululugö danömö wökhö khö ndra ere samahaö. Me no ahori gölö wolaŵa tungö sanöröi ulidanö. Tungö korona sogökhö uwu mbo, tungö samöfölö uwu dödötölö. Ba me lö sanolo lö awö samolala tödö, böi fahö dödömö ba latu, böi fahö dödömö rosö. Lau angahalö falua wohalöŵö ba danö. Böi hie mbagi ba hogu manawa danö, me ba wagöli lö si teduhö ba walala lö muba'agö. Lau angandrö ba ohalöŵö, so Zo'aya sango'awögö, ya'ia zamolala tödö. Andrö ulau mu'ao khö Zomböi sondrorogö. He Ama, rongo we'ao fangaröngarö, be'e börö dalingau hakhösi tödö. Lulu dödöu khöma si no molangu tödö. Oro'ö dangau ba lakha mbanua si teduhö tödö. Böi lulu zi lö ama si lö ina si lö sondrorogö. Böi be'e aila nono mbanua me lö bawi manumanu mböwö. Be'e dödö satuatua, bokai lala ba gabula dödö. Tayaigö waba samofökhö urifö, fahowu'ö mbanuau, ya falukha zalöfö. Yaduhu.